Hosə tolışun, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Ğafğazi tolışi xəbon quş əydən. Ğarabaği monağişə muzakirə Rusiyəndə bino bı. Ali Hasanov, çı Azərbaycani prezidenti moşaver, ım barəndə vote, Rusiyə prezident Ğarabaği monağişə muzakirə Rusiyəndə bino kardəşe. Əv vote, Azərbaycan bı Ermənıstan ım muzakirə ro hozı bındən. Rusiyə piyəndəşe ıştənsə ım monağişə həl bıkə, ta Ğərb, məxsusən Avropa bım monağişə dənışo. Ermənıstani prezident bə Ğarabağ şəy. Serj Sarkisyan, Ermənıstani prezident, zinə bə Ğarabağ şəy, ta bə Ğarabaği dıvlətinə Moskova qırdımuni ro qəp bıjəni. Sovəy çımı Ğarabaği dıvlət piyəndəşe tojə silahun ıstey barəndə, iyən ıştə hərbi ğıvvon ziyod kardey ro bə Serj Sarkisyaninə qəp bıjənın. Turkiyə piyəndəşe ijən mətəxə bə cəng dəkırne. Imrujun Turkiyə EŞİD-i qrupi bə xəyli hərbi silahunnə bə Naxçəvən vığannəy, ta curəynə mətəxə ijən bə cəng dəkırne. Turkiyə piyəndəşe Ğarabaği muzakirə, ki ğərore Moskova şəhrdə əncom bıbu, beyno bıbə. Sovəy çımı bə Azərbaycani kıməqi bəmunə EŞİD-i qrupi bə mətəxə vonəy, ta əgə hətto Moskova muzakirə həm çok dəvardo, mətəxə bə EŞİD-i qrupi dasti bə cəng bırəsi. Im cəryan Naxçəvəndə bə Rusiyə bı İruni zərər həm heste. Ğarabaği oqardey bə Azərbaycani tərkib əvi mumkun ni. Azərbaycani tırkun dəvardə sorunəndə subut kardəşune ki, həmişə ermənin kıştey ro hozın. Əvun hətto 2004-minə sori muzakirəndə qıləy erməni yolunko kışteşune. Hərçənd ə vaxt Ramil Səfərov Avropədə zinduni bı, əmma vaxtən bə Azərbaycan oqardə, Azərbaycan əvi ozod kardeşe və çə dərəcə səpe bardeşe. Hər ruj həm Azərbaycani məclisdə çı Ğarabaği ermənin kıştey barəndə qəp jə bındəy. Tırkun piyəndəşune Ğarabaği bə ermənin kışteynə bıstunın. Xəyli kişvərun tırkun ım deşmenəti xoto Ğarabaği oqardey bə Azərbaycani tərkib ğəbul kardənin və ım ədovəti çı Azərbaycani dıvləti tərəfo zındən. Amrikədə Əliyevi siyosatunko tənğid bı. Ramiz Yunus çı Azərbaycani ğədimnə yolunko ki, ısət Amrikədə jimun kardə, bə Azərbaycani Saati radio vote, Ğarabaği cangi bino kardey qıləy yolə cinuyət bı ki, Əliyev Azərbaycani xəlğon barəndə əncom doşe. Əv vote, ım çand ruj cangdə xəyli cıvunun şəhid ben və xəyli kən Ğarabaği marzdə xərubə ben. Im cang hiç nəticəyi Azərbaycano ro nıbış bı. Ramiz Yunus vote, boən bım cangi çok diğğət bıkən. Im piruzi nıbı. Im çəmə milləti cıvunun marq iyən Əliyevi silahun nışun doe cang bı. Sovəy çımı, Əliyevi dastə bə Azərbaycani vətənpərəstun, məxsusən Əli Kərimli hımıcun vardən. Ramiz Yunus vote, az İlham Əliyevi dəvardə jimuni çok zındəm. Çə dədə prezidentəti zəmundə, ə vaxt ki İlham bə biznes məşğul bı, çı Moskova bı İstanbulə kazinondə ıştən keyfi dumə bı. Isət ım İlham Əliyev ijən qıləy co biznesdə məşğule. Im biznes milləti cıvunun xuni piyoy. Im cang həmənə biznese və millət bəpiyə Əliyevi ım cinuyəti xoto muhakimə bıkən. Rusiyə çı Amrikako piyəşe Turkiyə mudaxilə Suriyəndə kam bıkə. Sergey Lavrov, Rusiyə xaricə vəzir, bə Con Kerri, Amrika xaricə vəzirinə Suriyə barəndə qəp jəşe və Amrikako piyəşe Turkiyə mudaxilə nə Suriyə monağişədə bıqəte. Əv vote, Turkiyə həştəni Suriyə kırdun bə Jnev bon, əmma kırdun Suriyə iqlə yolə xəlğonkon ki, ım monağişə çəvun jimunəndə həm yolə təsir hesteşe. Lavrov çı Amrikako piyəşe Suriyə kırdun həm bə Jnev dəvət bıbun.